Finally, Ngai wa Isilaeli. Because the Bible says, ekaĩla Ngai wa Isilaeli. Nĩ kwasya kana kwaĩ ngai ingĩ sya kwĩkaĩla mbingĩ. Lakini akamwĩkaĩla wĩva? Ũyũ. Akamwĩkaĩla wĩva? Ũyũ. Kwoou Ngai wa Isilaeli nĩwe ũ? Nĩna preposition na kwasya kana Ngai wa Isilaeli nĩwe Ngai wa w'o. Kwĩ ngai ingĩ, ũla wa w'o no ũla wa Isilaeli. Praise the Lord. Mwite huyo na Mungu atasikia. Wengine si wana masponsa wao. Wengine si wako na ma big brother na ma big sister. Are we together? Wako na masponsa na watu wengine ambao ni wa ajabu. Wacha wako awe ni Mungu. Ni Mungu pekee wa kweli. Ndesa ũkwathũkĩa. Na ndakaalũka. Nĩ waku tene na kyaũ na tene. Nona Yeova eĩtwa wa Isilaeli nũndũ nowe Yeova wa kyaũ wa w'o, na ũla waandĩke ndeto ii enda atũvathũkanĩsye mĩthemba ya Ngai. Nĩ kũtonya kana mambro make malamwĩkaĩlaa Yeova. Kwanza nĩmekaa ũndũ mendaa kwĩka. O tondũ maivinda thĩ mekaa. Are we together? Namũsũva. Go back to the God of Israel. Zaidi ya hayo, eka kwĩthwa e Ngai w'o, ũndũ wa kelĩ nĩ kwĩthwa nĩ Ngai wĩw'aa. Nĩwĩw'aa. God hears. God hears. God hears. None of your prayers, none of your prayers has disappeared. Vai mboya wavoya, Yeova ũtaaĩw'a yaku. Kwanza amehesabu. Na kwanza inampendeza sana ukiomba. Najua umeomba mpaka umesema, "Mungu, mbele hapo nimeshindwa." Yote ameweka hesabu. Ngai akwendete mũno. Ona methoi maku nũmatalĩte. Praise the Lord. Ngĩsĩ amatalaa kĩ lita, kana atalaa kĩ drop, lakini ameona yote. Hesabu iko. And one day utacheka mpaka usahau kumbe ati ulikuwa unalia. You will forget. Kwanza, you will forget kana nĩwasiasya andũ na kũmewĩa kĩwĩu. God answers because he hears. Asifiwe Yesu Kristo. Zaidi ya kwĩthwa nĩ Yeova wĩw'aa, nĩ Yeova wĩ na ũtonyi. Nĩwe ũtonya kwĩka maũndũ vai ũngĩ wĩka maũndũ meva asu. No we wĩ na kyaũ? No we wĩ na ũtonyi. No ũtonya, please. That is why we pray. Because he is able. But finally, this is, I think, is more important because he is faithful. Nĩ mwĩkĩĩku. Wasisya ivukunĩ ya Kũtũngĩlĩla kwa Mĩao, chapter 7, verse 9, maandĩko ma Ngai measya ũũ, Deuteronomy 7:9, "Manya ĩndĩ kana Yeova Ngai waku nĩwe Ngai, Ngai wĩ kĩthito, ũla wĩanĩasya ũtianĩo na ũseo wĩ wendo," ĩthukĩĩsye, "kwa ala mamwendaa na kũkwata mĩao yake kũvika nzyawa ngili." So, ũĩkĩĩku wa Yeova ũendanasya na andũ ala aĩkĩĩku kwake. Na vau nĩvo twaĩle ũminũkĩle tũthasya ĩ, baada ya kuomba Mungu, ni hakuachia hapo. Alirudia sheria za Mungu. Praise the Lord. His bros might have left God, lakini akabaki na Mungu. Na akasema, "Mungu, maana nimekuomba, hizi sheria zako nitaziamini. Maana sheria zako zinaambatana na ahadi zako." Praise the Lord. Na yu nĩka ũndũ we wendaa nĩke. Nĩngũkwĩw'a, nĩkala na mũka wakwa ũndũ ũndavĩtye nĩkalany'e nake. I will stay with my mũtũi, o ũndũ we ũndavĩtye, o na kau ndikwona nelo mwendũ, ũndũ nũmbũthasya na nũmbũa. Ĩndĩ nĩkala nake, o tondũ we mwene wĩkĩte ata, ũndavĩtye. I will be faithful to you. Nĩna wĩkwatyo, you will be faithful to me. Praise the Lord. Amen. God is faithful, lakini lilikana, he is faithful to those who are also faithful to him. Maana hizi ni agano. Kwa hivyo katika kumtafuta Bwana, naomba nawe pia ukuwe mwaminifu. Ndio maana nimesema pale pazuri ni pale miguuni mwa Yesu Kristo. Tanisene vuvu sya meli. Tanisene vuvu sya meli, wĩ ikonĩ. Wĩ kĩtũnĩ kya ngũkũ wĩmantha matumbĩ. Wĩthambya mĩio nũndũ Yesũ Klĩsto wĩmwathisye akyaũ. Na ũtũmĩte andũ kũya na kũya na kũya, ndĩimũmanthe mũtu kũla wĩ, kana mbemba vala syĩ, kana mũtu, kana mũkate vala wĩ. Mũthi kwa Susan, mũthi kwa Catherine. Kĩivo, kĩivo na itũ wĩkaa ta ndũmathe sukali ndũsembe town. Nĩ wamanthasya taxi. Hey, yet vala vaseo no vaa maaũnĩ ma kyaũ. Ma Yesũ Klĩsto. Hapo, fanya akuambiavyo. Wasisya mũsee waku wone ũũ nũlegetie saa. Nĩwe Yeova ũkũnengete. Na ĩkala nake vau maaũnĩ ma kyaũ. Atata ũsisya mũndũũme wĩ mbesa na wĩ ngalĩ nene nĩwananga things, nĩwasipoili. Praise the Lord. Ai, nĩnamũtavya nĩũtonya kwĩtha e mũndũũme wĩ mbesa, lakini ũndũ wĩkalasya na mũka wake, ona kũtue wenda. Ona kũtue wĩka ata? Kwanza yu, tanĩsya na kũsisya syĩndũ sya andũ. Ĩkala maisha maku. Ĩkala maisha maku. Aĩ ve kĩveti ĩ, kĩthui. Kĩthui mũno, kyamanthana na ndiwa. Ndienda ũkwona. Ndienda ũkwona. Ndienda ũkwona. Yu ndiwa ĩno yĩũkũlya ũkota vaindete syĩndũ. Ndoke kwakwa wĩ mũthoche. Kyaĩ kĩmũtongoi kya ĩkanisa, kĩo ndiwa. Ĩ mama, ũũ nũkwenda kwona ndiwa ĩno, nũkwenda ũmona, nũkwenda ũmona, nũkwenda ũmona. Mũthenya ũmwe Yeova amavingũe ũthei, meka ata? Monana. Vala mũndũ mũka ũkekala nthĩ, atavya kĩla kĩveti kĩtiwa. Eka ngũtavye kya w'o. Nĩonaa we ũte na maũndũ 20. Ndwĩ na mbesa, lakini waĩwa kwaku kũthi ũthinasya. Nyenye na ngalĩ we ndwĩ, lakini ve kĩndũ kĩtuma ũtathi na masakũ na mao. Yani ndwĩ Yeova, anona maisha maku, ngakwĩwĩa kĩweu. Nĩka ata, nĩkenda nĩkale taku? Kĩla kĩveti kĩtiwa kyakũlya, ĩia, nĩ ũla ũneena nakwa nĩwe nĩtindange asya ĩ, aendee nesa. Kwani wone w'o ũseo? Kaĩ nĩwendee kyaũ? Nesa. Andũ make masomete sukulu syĩva? Nzeo. Lakini a makwa no ma, vaka waita kwanza mathũkũmaa ta ngulokoni. Andũ ma njua kali, lakini no kũmbĩwĩa kyaũ? Kĩweu. Tavya mwenzako, wacha kutupa mbao. Wacha kutupa mbao. Haleluya. Syĩndũ syĩna andũ tani syĩna kyaũ. We wamesya kandũ ka kaseo kanini ta Faith. Yani wanigeva. Ala mekwĩwa matonya supermarket, mathi makatonye. Mathi makatate katika jina la Yesu. Weta itũngũũ syaku ili itatũ, na wĩkwate sya kũmũmĩsya Yeova nthembo. Asifiwe Yesu Kristo. Na hiyo imetosha. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Ii. Ethĩwa mwene ũnĩ wĩnũkaa na mũkekala nthĩ na mũkaĩa ngewa ũtukũ w'onthe, kote ũtũnge Ngai mũvea. Kwĩ aingĩ kuma ila mbesa syookie mataneenany'a. Na kau nĩ ka kyaũ? Mbesa ii kuma syoka nĩsyanangie mĩsyĩ. Mbesa syaingĩva, syana syalika ũkĩnĩ. Mbesa syaingĩva, syana syalika maũndũnĩ ma nthĩ. Lakini ala maku, ala maku, loko, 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 loko. Wethwa wĩ mũkalĩ, na wamasũvĩa. Onethwa maithũkũmaa Ilovi. Onethwa maithũkũmaa vengi. Onethwa mathũkũmaa njua kali. Aya no kwĩnũkĩa na kĩla kĩnini Yeova wamũnenga. Na ĩkwĩa mamu nĩnakwete na sukali tu. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Tosheka kwa mbele ya Bwana. Na akutendee mema. Tuamini pamoja. Ninakushukuru kwa sababu ya mfano mzuri ya mũndũ waku. Mfano mzuri tena wa kuiga. Alijielewa alivyo na akatambua hana nguvu kama za ndugu zake. Akatambua hana uweza kama nduguze. Akatambua hana network na contacts kama nduguze. Lakini akatambua pahali pake pazuri ni kwako. Na ndio maana Bwana tumesema akakuomba. He prayed without ceasing. He prayed without stopping. Na akaomba mpaka the Bible says, ukajibu. We thank you because of that promise. Tena zaidi tukasema, akaomba Mungu wa Israeli. Maana dunia hii kuna wengi wa kuombwa. Lakini tunakuja kwako wewe mweza yote. Maana wewe ndio wa kweli, wewe unasikia, na wale wengine ingawa wanasema wana nguvu, wewe ndio una nguvu kweli. Tena wewe ni mwaminifu. Kwa wote ambao watakuwa waaminifu kwako, Bwana, utakuwa waaminifu kwao. Ndio maana tungependa kujitoa kwa watu wa dunia na mienendo ya dunia, tuje kwako na tujitulize hapo miguuni mwako. And there we will be faithful. Katika kazi ya mikono yetu tutakuwa waaminifu. Katika ajira tutakuwa waaminifu. Katika soko tutakuwa waaminifu. Katika maumbile ya kinyumbani ama katika jamii tutakuwa waaminifu kwa njia ya kutafuta na kufuata sheria yako, ili wewe wakati wako ukifika uwe mwaminifu kwetu. Na Mungu, nanena kufunguliwa kwa milango kwa watu wako. Maana wewe ukifungua, hakuna awezaye kufunga. Watu wa dunia wanaweza kufungua milango ya aina aina, lakini bila shaka wanakufa. Ama kulingana na vile wametembelewa na wengine wanatufungia. Ngai we ndwĩ wendesyo. Ngai we ndũnenganae, ndosaa ĩvaki. Ai Ngai we, Ngai wa woki, ala momanthaa woki nĩmonekaa kwaku. Tukikutafuta unaonekana, Bwana. Unatusikia na kutuona. Na hakuna machozi tumelia, Mungu, hujafanya hesabu. Hakuna kilio tumelia, Mungu, ambacho hujasikia. Wa dunia wanaweza kataa kusikia, lakini you are the one who's always with us. Wewe ni Mungu wa Yavesu. That is why we want you today. Be with us. Na yu andũ maku ũmũnthĩ, you Jehovah let them adopt a new habit for themselves. Ili wakupendeze. Wakuangalie wewe pekee na waache kuangalia dunia. Mũndũ akamokaa kwake, eke maũndũ make, na athinũka kwake, athũkũmĩte syĩndũ syake, o syake, we weka. Nĩ kana tũikatate kũsisya andũ, andũ maika, mathisa ũtũtethya. Twĩanĩwa nĩ kwaku peke yake. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Amen. Si Mungu atubariki. Haleluya. Amen.